Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Скалъёслы педикюр. Чебер но таза гижыосын пумитазы Выль арез Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» гурт возёсысь скалъёс. Праздникъёс азьын сюро таза пудозлэсь гижыоссэс утялтӥзы, сузязы. Ку вуоз Пичи Пурга ёросысь «Мир» возёсэ тупаса улон. Гурт предприятиын кӧня ке ар ӵоже ваньмыз тус-тас кариськиз. Возёслы выль тӧро быръизы. Кыӵе али отын югдур? Егитэсь азьлане вамыштыны дӥсьтӥсесь пиналъёс люкаськылӥзы «Активатор» квест-лабораторие. Пиналъёс проектъёс гожъяны, анализ сётыны, эскеронъёс лэсьтыны дышетскизы. Элькунамы ужлы кулэяськисьёслэн лыдзы сине. Кызьы ивортэ элькунысь калыкез уже интыянъя служба, туннэ 10 400 пала адями учётын сылэ. Мимлэн та вакытэныз ӵошатыса, со 3000-лы ӧжытгес. Нош элькунысь предприятиосын ужась киослы кулэяськон ужпум лэчыт на. Али 14,5 сюрс пала вакансиос лыдъясько. Вераны кулэ, кылем ар Удмуртиысь предприятиос понна алама ӧз ортчы. Ваньбур поттон шӧдскымон йылӥз. Котькыӵе удысын сямен азинсконъёс пусъемын. Нош секыт югдуре шедем предприятиосын ужъёс умой пала берытскизы. Таяз арын производствое выльдӥськонъёсты пыӵатон, туала технологиосты уже кутон азьланьтэмын луоз. Нош ӧнерчиос верамъя, туэ азинскыны луонлыкъёс вань. Кылем арын берло 20 ар ӵоже тужгес но ичи инфляция пусъемын, 6,3 процент. Туэ со 5–6 котырын гинэ луоз. Манетлэн дуныз уз воштӥськы, 1 доллар 30–32 манет котырын возиськоз. Банкъёслэн ставкаоссы ичияны кулэ, ваньмыз со мерлыко улонын шӧдӥськытэк уз кыльы. Асьмеос вузаськом мувӧй, нефть шуиськом, солэн дуныз пичияны кулэ ӧвӧл 100 долларлэсь, луыны кулэ 115 котырын. Соин валче газлэн дуныз будэ. Кылем арын вал самой дуно ар, куке газлэн дуныз будӥз мировой рынокын. Соин валче асьмелэн кунмылэн бюджетэз тырмоз доходъёсын, и быгатомы вань программаосты уже кутыны. Гурт удысысь. Туэ Пичи Пурга ёросысь «Уромское» гурт огазеяськон ӟеч выжыысь пудо вордӥсьёс пӧлы пыртэмын луоз. Россиысь но элькунысь гурт возёсъя министерствоосын сыӵе инлык сётон сярысь ужкагазъёсты дасянъя али уж мынэ. Та вакытэ Удмуртиын сюро таза пудо вордон бордын тыршись 12 племзаводъёс но 13 репродукторъёс лыдъясько. Огъя пудо вордон удысэз басьтоно ке, ӟеч выжыен 20 процентэз гурт огазеяськонъёс выро. Нош Россияя та лыдпус кык полы ичигес луэ. Пусйыны кулэ, та удысэз азинтыны мылкыд карисьёслэн лыдзы йылэ. Со герӟаськемын кун ласянь умой юрттэт сётэмен. Элькун бюджетысь, кылсярысь, одӥг пудолы 1000 манет коньдон висъяське. Россия коньдэтысь племзаводъёслы скаллы быдэ 4000 манет вуэ. Племенное хозяйство со уже ниша своя, шуом, кытын али. Может вузаны, мед тӥлесыз, мынэ субсидия, мынэ дуногес кошке, чем или кошкес шек сомында пудо сиён быдтӥськод, ошпи вузаны, просто ветло сӥль вузаны, и дуныз со дуногес, или вузаськод сое племенной пудо вузаськод, дуныз куинь пол дуногес, чем обычное животное. Дунэ, тем более, тани сӥль дун кулэсмиз. Чебер но таза гижыосын пумитазы Выль арез Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» гурт возёсысь скалъёс. Праздникъёс азьын сюро таза пудозлэсь гижыоссэс утялтӥзы, сузязы. Ваньбур поттонэз йылэтон вылысь сыӵе технологиосты ужазы куто шунды пуксён палась кунъёсын. Табере со шаерамы но вуиз ини. «Молодая гвардия» возёсын 2200-лэсь уно сюро таза пудозы. Отысь ог 800-озь кысконо скалъёс. Трос пудо вордӥсь гурт предприятиын вӧсь луон учыръёс, соин валче ыштонъёс бадӟымесь луыны быгато. Скалъёслы педикюр лэсьтон шоры асьме дорын та дырозь серем пыр учкылӥзы. Нош кунгож сьӧрын та ласянь вазенгес ужаны кутскемын ини. Ӧнерчиос верамъя, педикюр лэсьтонлы саклык висъятэк трос ыштонъёс кылдыны быгато. Кылсярысь, гижыез чигиськемен, трос йӧл сётӥсь скалэз мясокомбинатэ сётоно луэ. Скаллэн ведь тазалыкез жолдокез бордын но, пус шорын гинэ ӧвӧл, пыдъёсыз бордын туж тазалыкез влиять каре. Ведь со 500–600 килограмм кыскись скал нуналаз ог 30 пол со султэ но, выдэ но, пыдъёсты секыт ук со быдӟа мугорез нуллыны, сылыкыз но секыт солы. И пыдъёссы висёло скалъёсмылэн. Кудӥз вӧсь каре, кудӥзлэн мар, кудӥз, может, со обмен веществ но влиять каре дыр. Оскиськомы, скалъёсмылэн тазалыксы вылын но йӧл поттон вылын но шӧдӥсько дыр шуса. Нош Пичи Пурга ёросысь «Мир» возёсын вылӥ технологиос дорозь кыдёкын ай. Кызьы ивортылэмын ини, гурт предприятиын сюро таза пудо но, гурт техника но, кизьыны чаклам кидысъёс но кӧня ке гинэ кылемын. Кӧня ке ар ӵоже ваньмыз тус-тас кариськиз. Гурт калык та пумысен янгыше уськытӥз предприятилэсь кивалтӥсьсэ. Кечолъёс огазе люкаськыса чурыт кылзэс веразы, возёслы выль тӧро быръизы. Кыӵе али югдур «Мир» возёсын? Ӵош ужась эшъёсмы нош ик вуылӥзы та гурт предприятие. Кечолын но со гурт котырын улӥсьёс али кин кытын ужа. Кин Ижкаре ветлэ, мукетыз чугун сюрес вылын, уйпала вахтаен ужаны ветлӥсьёс но вань. «Мир» возёсын ужасьёс кӧня ке гинэ кылемын ни. Россия катрадлыкъя СПК-лы тӧро быръйыны луэ отчы пырись ёзчиос пӧлысь гинэ. Нош соос ваньмыз сямен пенсионеръёс. Озьы ортчем собраниын гурт предприятилэн кивалтӥсез луиз Екатерина Юшкова. Арлыдыз ичи ӧвӧл ни, но огыр-бугыръяськон вакытлы кинэ ке но кивалтӥсьлы быръёно. Конечно, валаны кулэ, что пенсионеръёс уз ужалэ, уз но быгатэ ужаны, пыртыны кулэ выль пиналъёсты хозяйствое. Заявление гожъяса, солы кулэ дыр, котькуд заявление учкон понна собрание ортчытыны кулэ, собрание ортчытон понна кулэ 30 нунал, ну, кыӵе янгышъёс меда луэ юридической точки зрения, шуом. И малпаськом, что январь-февраль толэзе отын организационной ужъёс бырозы. Но ужъёс копак дугдэмын шуыны уг луы, кылем пудоез ке но утёно-сюдоно, калык коньдон басьтытэк ке но ужа. Гуртын улӥсьлэн сюлмаз ӵуказезлы, умоезлы осконэз ӧз быры, азьланез сярысь малпаськоно. Конечно, туж секыт югдур коньдон тыронэн, но кӧня пудозы вань, кылемын, пудо туж трос быдтэмын отын, пудозы кылемын, лэсьтозы бизнес-план, районной руководство и управление сельского хозяйства юрттоз соослы лыктыны-потыны тулыс ужъёсы и ужаны озьы ик пудоен но, музъемен. Воштӥськонъёс бере гурт предприятие, оло, каллен пыд йылаз нош ик султоз. Но вужъёслэсь ваньбурзэ тус-тас карем, вузам понна та дыре нокин кыл кутон улэ кыскемын ӧвӧл. Со понна адямиос асьсэос катрадлыкез утисьёс доры вазиськыны кулэ. Прокуратура вазиськонъёс вылэ пыкиськыса гинэ со уж борды басьтӥське. Юргис Алексеев, Светлана Буланова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Егитэсь, визьмоесь, азьлане вамыштыны дӥсьтӥсесь. Таӵе пиналъёс люкаськизы «Активатор» квест-лабораторие. «Заря» лагерьын ньыль нунал ӵоже 30 пиналъёс проектъёс гожъяны, анализ сётыны, утчаськыны, эскеронъёс лэсьтыны дышетскизы. Зэмос лидеръёсты дасян борды басьтӥськиз улосвылэз азинтонъя но стратегия институт. «Активатор» квест-лабораториялэн нырысетӥ сессияз вуылӥз милям съёмочной группамы но. Киын ручка, йырын выль малпанъёс. Бадӟым классын дышетскисьёс йырвизьзэс сынало. Кызьы проект гожтыны кутсконо, утчаны, пыр-поч эскерыны, реформатор луыны дасясько. Юанъёс трос. Ӵапак талы дышетӥзы «Активатор» лагерьын. Милям валтӥсь ужпуммы луэ та проектлэн, ну, мон нимасал нырысетӥез образовательный, да, то есть ми сётӥськом соослы тодон-валан куинь технологиосъя. Со исследование, проектирование но управление. Мукетыз валтӥсь ужпумез та проектлэн озьы ик стратегия ми нимаськом. То есть котькудӥз пинал, кудӥз та проектэ шедемын, со луыны быгатэ реформатор выллем. Реформатор но стратег выллем. Нуналлы быдэ выль ӧнерчиос. Соос пӧлын Лариса Широбокова, Монако. Философи наукаосъя доктор. Кызьы гожтыны исследовательской ужъёс, вань юанъёслы валэктон сётӥз. Мынам вераме потӥз нылпиослы, соос али 9-тӥ, 10-тӥ, 11-тӥ классын дышетско бере, соос ӝоген университетэ пырозы. Но вераме потӥз, кызьы курсовой гожъяно, кызьы дипломной гожъяно, кызьы солы дасяськоно. Мастер-классъёс, тодматсконъёс, лекциос, кивалтӥсьёсын пумиськонъёс — котькуд нунал пиналъёс понна вунонтэм кылёз. Егитъёслэн малпанъёсазы уно выль проектъёс кылдӥзы, кудъёсыз удмуртлыкез азинтонэн герӟаськемын. Мынам потэ гожтэме проект удмурт кинематограф сярысь. Удмурт, мон малпасько, удмурт кылэз азьланьтыны луэ кинематограф ласянь но. Милям гуртын тани топонимъёс вань. Пӧртэм-пӧртэм. Вот кызьы нимасько соос, и марлы озьы ним понӥзы соослы. Вот реконструкция карыны малпасько. Тын монголо-татаръёссэ ваньзэ возьматыны, кытысь марысь нимъёс потӥзы. Вот сыӵе мар ке. Фестиваль сена, шуом, столица сена со гуртам карыны. И вот мон малпаськисько, кызьы сое азьланьтыны. Гыром быдтон выллем маке, но со мукет, именно кыӵе ке турын утялтон понна маке. Кудӥз возьматэ именно калыкъёслэсь ужамзэс, отын соос кызьы ӵош ужалозы, кыӵе ке бӧрысь шутэтскон луоз. Нырысетӥ сессия йылпумъяськиз, но ужрад таин ӧз быры. Пиналъёслэн гуртазы ужзы вань. Соос басьтэм тодон-валанъёссы вылэ пыкиськыса зэмос проект яке исследование гожтозы. Квест-лаборатория «Активатор» ар куспын эшшо вить сессиосты люкалоз. Кыкетӥез пумиськон радъяськоз ини тулыс, 17-тӥ южтолэзе. Александр Бекузин, Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кырӟась нылпиосты, кылбурчиосты, крезьгурчиосты но аранжировщикъёсты пичи уӵыпи люкалоз. Элькунамы нылпи удмурт кырӟанъя таӵе нимын конкурс радъяське. Кызьы верало сое дасясьёс, куриськонъёсты 15-тӥ толшорозь кутозы. Быдэс Россиысь 4-ысен 10 аресозь кырӟасьёс, озьы ик поэтъёс, крезьгурчиос но аранжировщикъёс устоез понна вожвылъяськыны быгатозы. 13-тӥ арлэн проектэзлэн йылпумъянъёсызъя удмурт кылын нылпи кырӟанъёсын компакт-диск поттэмын луоз. Таӵе крезьгуро ӵошатскон кыкетӥзэ радъяське ни. Мим 18 кырӟанъёсын диск потӥз. Отчы пыризы 2010-тӥ арын ортчем конкурсын быръем тужгес устоосыз нылпи кырӟасьёс. «Играй, гармонь» передачаез учкыса, асьме улосчиосмы понна одӥг пол гинэ ӧм шумпотылэ ни. Анна Плотникова программалэн авторъёсыныз кемалась кусып возе. Шумпотымон, эшъяськон мылкыдъёсынызы ушъяськыны быгато Ижкарысь Кузебай Герд нимо премилэн лауреатэз, «Инвожо» калык ансамбльысь артистъёс но. Алигес Россия каналын ортчем «Играй, гармонь» передачаосын соос нош ик быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Коллективе понна мон туж шумпотӥсько, что ми шедим сыӵе программае, что милемды яратӥз Настя Заволокина братэн Захарен, ну, аезы ещё луло вал на соку, вот. Эшъяськимы ми, и со дырысь милям всё кусыпмы уг быры. Сюлэм со бордын, кырӟан-эктон бордын милям, вот. Со милемлы сётэ выль задор азьлань мыныны. Таин ваньмыз. Учке милемыз 19 час 40 минутэ ӝытазе. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.